Atoshi Alhou shikimthi ani. Tihi amla kakha tsala tiqhelim lhothemqo no khileno huthu. Eno taqami kishi kugho lono pi pekeno itaghi abo akeshi pitsikithe penshi ani. Ipikeu lono hipau pikithe tsüni shange akisha lumye ye ishi pikide amue. Ikemu tiqhelimi no wa ke ikinshi keu lono, injukide keu lono, ishi pikithe tsüni shi ani. Mchomi, akighithimi, alokutsümi, simgholo, alayemi. Inguno akükümsü, akiviu aghili kemi akha inge, kipaqo ye ninguno akiviu shi, ithe aghina ingemo, pisimu keu lo kemqo no kipau injukile lumona pi, ainge thono. Kehi lhothemi tiqhelimqo no injukeu tsa, amla kha tsala, kishi taqami no kishi pepe no kughulo kilano khileno, ipi injuke aghono kipau pikithe tsülu ani. Atoshi Nagami aqo shi Burma lono Nagami yaghilo ipeghi vekecheu. Alaki Khochoki ipikeu pu, tiye Chakhesang yaghilo aghina ike atsa ghola, aphuja ghola lono, pana tsa hila ghola lono, kiche tsa inge thono, Burma lono ipeghi vekela tiye khipa ala ipeghi keno, kimu, akiyela ka nina kisa hipau pisü tsülo akeu ye, akiyela no ithulupo pe amo. Ikemu mchomi, alayemi, alokutsümi khisa pikipeghi keu tsa kekhlano hipau pitsülu ani. Burma lono ipeghi veno Nagami aqo shi ngo kelo, Angami, Chakhesang, Sümi ishi ye, pana kuthu athazü ishi pi, kagha kichela kütüla chilupa akeu lo, Sümi kuthe kuo hile, kaku kiyemqo shikimthi panangu no, akivishi tipau, yepa aghi keu page chighi thulani, ike tipau tsala chopu lono, ninguno kivishi ghe, achipichana ipeno. Angami, Chakhesang, Sümi ishi, athazü ipikeu lo, Sümi no aitiu. Ike Khochoki ipikeu lo, ke khami ye, Khochoki ne ipikeu ghi picheni pichilu. Ikemu ke akughukhou lono Khochoki ishi pi aphu tipau lo, Nagami kümtsa kagana achekela no, Sümi aitiu tipau ye, Taqami no pa sasü aluza timi no itsuhu tomu keu ala, ono asübo kije qholo, hi tüghüna ipikeu, kipitimi phila, anhemgha kije pe pucheni jana, pu kipitimi ulo, anhemgha kije pe itha cheni jana tipau kümtsü qhipuaghi. Ipu pana anhemgha chopu tüghüna ipikeu tipau thakhu Sümi pe peve. Ipu kutoye Sümi sasü. Apukhu jeli, akighi le jeli shika piye. Ishi akhi shilo pi akhi kishi shika piyeve. Aphila kuoye, ho, he, ipikeu shika. Eu hehe shika, ishive püzü, noye aphulo wono. Eu hehe shisü, aphulo ipelo. Ipu, ananu hipau je pesü, hiye no otsa akeu je khenguno. Ninhemgha otsa inge tipau je lono tüghüna ipi, aje tipau kucheni ipi Sümi vilo pive. Ike titoi Sümi ye anhemgha kishi tüghüna kupu pepu veno, aphulo ipeghi püzü, eu hehe shi akhi shi sü ipeghi keu lo ye. Gholo kütau kütame khonomu titoi keu pepu chemu ithu chemu kehu, akishi khive, msave, hamna pove, hamna ichive, ishepena. Ike hi amla kakha tsala no hipau pikha tsülu ani. Amla kakha ye akiye lo aghi mu keke, piu no pepe, ajeu no pepe ipi keu ye, khisa mthamu nimlo kutono, mtsükhe xakütha tsa shi pitsü mla kenei, Sümi eno kiqhelimqo. Akiye lo kaha ke akhi ampe atusho pitsü lo amonei, ketipau akipuni khisülo, Sümi kichimi, alayemi, akighithimi, nimu no akivimi, akhanike panongu no ithaghi aye, tipaqo ampe khije hi Shuwa, Burma lono Nagami yeghi lo yeghi keu. Ampe khije hi Shuwa kelo maye, kocho kelo, togami no ananu Sümi pepe keu tipaqo mpe ye, tsala tsa, khiu no lo, khisa ye pa ghi püzü nino ithum lono, kagha kiche tsa, akiche lo ikino pikeu, shaghi aye ni tipuni qhive tsa no, niye khisa kichimi no picheghi keu, pikibe ghi keu, chilu keu lono hipau pesü, kiqhelimqo velo pitsü ani, ike amla küxha, piu no puma sa ipini kimiji la ye, ntsa ye, tipau picheni puni ye, aphila kuo lo neni ye, Piu no pono, piu no ilewo cheni. Ajeu no puye pu piu no ilewo kela bidelau, shive ange no ngui tipau lo. Piu no pe punani, piu no ilewo cheni. Ishike. Tawo no, kiamla kakhaye, Bible lage, amla kakha ta ipi pipa amu kemu. Analogy no Alhou wu piu khini, Berilogy no Alhou wu ajeu khini, ishi piye pa keu chikhiye, te analogy piu khini pa keu te tagami logy ke. Hamlan kemqo te tagami tsa sho pani. Ike te Bible tsala ghi chopkulu ghi, ananu tipau ye te amla kakha ye simi ye, piu no pe kumoi sa, te tagami ye piu husala kethono aje husala kumoi, ishi peni wu haptha ye tipau acheni, ipüzü tipau kekhnana pe pucheni ye, ipi keu hipau. Kheli mqo no akile nana kughono kena tipau, ithinshi keu tsala, hi khotle tsani. Akiye khaye ghono, ampe, atusho, tipaqo pimla, ikeno na akipimi khivetslo, ipüzü aye khocho ki, ipi keu, kiye Chakhesang yeghila, aghinani, ishi pikeu, hipau kagha pesü, kheli mqo lo shikim thitsani. Itehi, aphila kuo ye khile no huthu kea pi njukile keu ghi ani. Ike khile no huthu kea no tipau nighi, mtsükhe kheli mqo velo tipau, pitsü lo amuni. Kughengu akiye lo, ye pa keu ithum lakhi ke. Ike hu, tipa itsala lakhi. Chisholimi no YouTube lo pana khaghi asü khumtsanu roto keno, tagami phisa keu tipau pitsü ke pana shikimthi. Khisa ye pana ye chikhachi le pipamu, ikemu. Tiye roto keno tagami phisa kethono simi sapamu. Ike tagami no aphila wo kethono simi no wo pamu. Ikemu simi phulono tagami no aphila wo pani, roto kiye simi keke simi no tagami phisa pu aphila wo pani ke tiye. Haghi hotsü kilono. Tagami no ananu simi pepe pa keu ye so tle chopku ani. Tle chopku lani. Ananu pepe no aphila wo keu simi shika pa keu tipau lo. Kemu simi ye aphila kuo ye khile no huthu keno. Khami ye tle no huthu kesha ipi keu angemu ke tagami no aphila wo keu kethono simi no kumo. Ikemu tagami no aphu simi shika, akhekshi simi shika. Akighile aphila kuo le simi shika, ewu hehe shika, ishi pange ke hu pau lo tagami no shikeu ghi, Chisholimi lo tagami no aphila wo kela ghi, ale tipa itoi phe, aphila kuo le, akhe kishi phe, ananu tipa itoi pepu, ishi no shipa keu le chopku ghi. Akighile tipau, aphila kuo ye, lehi no huthu ipi keu mo pilo amoi. Ipu simi ye haghi no tishi tüghami no shikavepu ilheu hegheve ake uno, shaye kümtsügholo ananu ghi simi pavi, tüghüna pepu kelo simi pavi, akighile simi pavi, ishipu. She kütami ghi ananu khamiye simiu kopi puno pepa ye ani, kete simiu pavi kehu. Ishike hipau amla kakha pepu keu tsa, eno khileno pepe keno tipau tsa hipau kagha pesü, khelimi eno simi qolo pitsa ani. Iketi, Chisholi la aphilo kuoye tüghami ni aphilo pangi tono, timi ni aphilo pamoi. Ikemu tipai züu no aphilo chekeu, tipai thiu no aphilo po hutu keno, tipa kele ithumla, kagha kiche salamo tipau chimla, ishikeke simi pavilo tipau ye, pitsümla, pike, aki pini khisülo, ipi shikimthi ani. Eno tsa lakhi, kaghi niu, apine do, kini aye shiva ke apuno, atsüpusho tsa. Eu hehe, itsa keu, tipa qo tsa, kitila pisi kelo, totimi lakhi no. Leka kulo staff no tsa pikeu no, achipishiva ake tono, kütau simi kukhua ye tsa qo ye, la kima chipilo kumoi, ipi khoshile panke, lhotemi tikhelimi kutomo no izü khushi. Totimi tipau khoshile vesü kea, kümtsülo shikimthiva. Ipuzü, totimi tipau paza bolomi she timi kivimi, paza bolomi shaghi nani, shaghi luve, nyemtha kemu, kemu totimi tipau ye. Kivilo chomsha ghi kepa ye, tipau pa ikhoshile mo pu kümsüru pa ghi kepu shincheke. Kemu, ke niye totimi no kuala, ntsala chile ke hono niye nimulo pitimi hakeu kumo. Shamo. Totimi tsa sho nimulo pitimi hakeu shikemo ne, keti hipau kagha pesü. Simi qolo kütüghü vetsü ghi. Itsa hipau no chekha ghi, ye akishelo ake pe ipu pide agiu ye alomu kemu, inju kelo pikthesü ma save keu lono ishi pikthesü ve tsa nike. Ithulu kemi, chilu kemi, malu peni, kümtsü shikimthi.